Yoo, alɔvolɛma, yɛbiza bɛ ahye. Awie biala mɔɔ ɔ nye gyi yɛ nwo la, yɛbiza wɔ ahye. Yɛda Nana Nyamenle ase kɛ yeva alehyenlɛ yeva yelo yɛ. Mɔɔ ɔlɛsu ye avolɛ biala, yɛdie yɛdi kɛ Nana Nyamenle ɔbalie awie biala, ɔbadie awie biala sufrɛ. Ɔbadie awie biala sufrɛ. Nzema Today azo yɛɛ yɛwɔ la. Na ɛnɛ ɛzɛkye ɛzɛkye mekɛ la, me nee me diema Mieza Menla Ishmael, medame ko bɛfɛlɛ me Kwame Isaac Solomon, ɛfa ɛba Nzema ne anu a ɔle Kwame la. Ɛnɛ adwelie ekyi mɔɔ yɛbali la, ɔfane yɛ diema mɔɔ ɔvi Nzema, na sɛbi, sɛbi, ye ɛkɛla ɛvi ɔ sa nu nyane nyane zɛhae ala. Mɔti Nzema Today, Nzema ne azo, ɔdwu kɛ bɛnwu kɛ ɔvi kɛ zɛhae ne a, debie biala mɔɔ bɛfa bɛ sa bɛaha la, bɛbanlea boɛ. Wɔli bie a, yɛ boɛ, bɛanga kɛ ɛdo azo. Wɔyɛ bie a, yɛ boɛ, bɛanga kɛ ɛdo azo. Mɔti yɛ sa ɛha yɛ diema Mieza wɔ kɛ zɛ, yɛbabiza nyane ko nee nwiɔ bie, na biala mɔɔ ɔlɛ wɔ nu ala, yɛava yɛato gua. Me diema, ahye o. Yoo. Akpɔkɛ ninyɛne kpalɛ. Yoo, me diema. Yɛ sa ɛha ɔ nwonlomɔ ye a, ɔfane yɛ diema adeɛ ne, yɛ kulovolɛ, yɛ muala yɛ ra, yɛ ninya, yɛ alɔnra, ɔle mie mɔɔ yɛ ara nee ɔ sa zo sa zo mɔ. Yɛzɛkye mekɛ la, me diema, ɛbahola wɔadu kpɔkɛ ekyi mɔɔ kɛ, duzu ati a ɔsia kɛ ɔba ye zɛhae ne? Ɔyɛ nyane, ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Me diema. Na menlɛ ndendenle biala meka, sɛnti ala kɛ Nzema, zɛhae amumuyɛ ɛbɛla ne, yehɔ zo yehyɛ o. Yehɔ zo yehyɛ, mɔɔ menli ɛlɛyɛ, bɛgua zo bɛlɛyɛ, ɛlɛyɛ. Wɔdi ahanle ne, ɔse meanyɛ, ɔse meazo meanyɛ. Yɛɛ bɛgua zo bɛlɛyɛ wɔ nɛhane. Ghana as a whole. Ne mɔɔ ɔyɛ atete o. Ɔyɛ atete, ɔyɛ atete, ɔyɛ nyane, ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Nea kɛ awie, mɔɔ sɛbi, ɛ mɛla bɔbɔ ne, ɛnze ɔ bo. Ɛleka ɔdo kɛ mɔɔ yɛfɛfɛ nu, ɛnze ɔ bo. Yɛɛ Nyamenle ne ɔdaye nwiɔ ne, yedo ɛsalɛ yevɛlɛ kɛ, ɛnɛ mekɛ ka, me ngyehyɛleɛ mɔɔ kɔ ngɛtu wɔ na, adenle mɔɔ le anwuma nɛhane, ɛdɔkɔ bo ɔ bɛ la, na fa bo ɛzo, baba bo abusua. Na adenle kɛ bɛtu yɛ lɛ. Mekɔ meara o. Mekɔ meara. Akee ɔkɔle a, yeamba. Yɛbala yɛ diema Menla ase, ase. Na kɛkala, debie ɛdɔ Nzemama anye, debie ɛdɔ yɛ muala yɛ nye, yɛ dehele Shadrach. Debie ɛdɔ ɛ nye. Ɔmɔ Perpetua, yɛlɛyɛ wɔ gyakɔ. Abusua ne amuala, yɛlɛyɛ bɛ gyakɔ. Na ɛnea nvedevede nu mɔɔ ɛra la, me diema, Ghana police muala ne, bɛlɛyɛ bɛ gyima, na me diema, ɛ gyima ɛke mɔɔ bɛhyehyɛ tɛladeɛ kɛ bɛva bɛkpolo yɛ diema ne la. Me diema, ɔda kɛzi wɔ adwenle sɛ ɔfa nwo? Ɛke, ɔle, kɛ bɛfɛlɛ ye, ɔle kɔnzɛnga tɛladeɛ yɛɛ bɛkpomgba bɛva bɛkpolo ye. Foanle difoanle. Okay. Sɛnti ala kɛ ɔnlɛ ɔ nloa la na yeadendɛ. Foanle biala difoanle. Yeah. Me diema, medɛ kɛ zɛ la. Sɛ metɔ aze mewu kɛkala a, ɛnze duzu debie mɔɔ hu me a, meda muala mebaha meado. Sɛ ngoane wɔ me nu a, yɛɛ mebaha, mebuke me nloa meaha mɔɔ ɔzile a. Na okay, wɔbo ahenle ne eza wɔdua ye zule, wɔha wɔ sa wɔgonzi, wɔbo ye a, gyakyi ye maa ɔhɔ ɛ, na eza ɛlɛka wɔ sa wɔgonzi. Ɛhye, zɛhae deɛ ɛke, ɔle deɛ, ɛnea, me diema, ɔyɛ atete dɔɔnwo ne ala. Ɔyɛ atete, wɔbo ye eza, kɛkala zɛhae ne. Ngyehyɛleɛ, ɛnea, ɛkɔ network ne azo, anzɛɛ nyɛma kpole ne azo. Ngyehyɛleɛ mɔɔ wɔ ɛkɛ a le kɛ, na sonla mɔɔ da, sɛbi, yehɔ, ɔ ɛkɛla ye gua, anzɛɛ sɛ kɛzi wɔrale ye. Debie foanle difoanle la ati, ɛkola ɛdwudwu, ninyɛne mɔɔ sɛbi ɔle ninyɛne evinli, ɛfa ɛwula ɔ kɔme eza, sɛnti ala kɛ ɔnlɛ ɔ nloa la dendɛ la ati. Ɔle fabricated story, English fabricated story yɛɛ bɛva bɛwula ye. Bɛkpomgba tɛladeɛ bɛkpolo ye. Bɛkpomgba tɛladeɛ bɛva bɛwula ye sɛnti ala kɛ ɔnlɛ ɔ nloa la dendɛ. Ɛhye, sɛ ɔvi yɛmɔ yɛ diema Shadrach Arloo ɛdeɛ ne azo. Nzema ne, zɛhae deɛ ɛke bie mɔɔ ɛzi bieko. Me diema na, medie die nu ala yɛɛ ɛhɔle ne yɛrale la. Okay, Shadrach ɔle wɔ classmate. Shadrach le me classmate. Bɛ muala bɛwie school nzɔne bie a? Ɔle 2011. 2011, yeah. Muala le secondary school. Yeah. Sukulu, Bonzo Kaku Senior High School. Naaso. Ɔle me mate. Mɔti edwɛkɛ ɛhye mɔɔ mede ye la, ɔyɛ me nyane, ɔyɛ me alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Duzu ati ɔdwu kɛ ɔba ye zɛhae ne? Abusua ne ɛlɛdi nyane. Maanlema ɛlɛdi nyane. Awulae mɔ ɛlɛdi nyane. Anloma mɔɔ bubu baka, wɔdodua ɛ nzo, wɔva ndɛtɛlɛ wɔbɛtabɛta ɛ nye abo. Bɛbɔ dɔne ne a, ɛte. Noko ɔngɔ ɛ nzo kɛkala ne. Nyane. Mediema. Mediema. Na edwɛkɛ ɛhye ka, adwelie ɛhye ka, Nzema ɛhye ka, edwɛkɛ mɔɔ yɛlɛka ne amuala. Platform biala ne kɛ mɔɔ ɛbanyia wɔ, mese kɛ Nzema Today. Nzema Today. Yɛnrɛdendɛ dɔɔnwo. Biala mɔɔ ɔlɛkɔ la, yɛdua bɛ. Yɛda bɛ ase noko kɛ bɛlɛtie la. Na kɛ yɛbava adwelie ne amuala yɛara awieleɛ la. Mediema, ɛlɛ nɛɛse bie ɔkɛ ne a, ɛkola fa to gua. Yɛlɛ menli dɔɔnwo. Sɛnti a le kɛ zɛhae menli ekpunli ɛhye mɔɔ bɔbɔ bɛ aluma la. Yɛlɛ menli dɔɔnwo mɔɔ ɔwɔ eku ye anu. Na yɛnrɛyeye bie yɛnrɛvi nu a, yɛbava bie aboka boka ye ne kɛ mɔɔ la. Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Awulae, ɛleka biala mɔɔ wɔ la. Wɔanlonga Mieza, ɔ nee ɔ diema Isaac Solomon. Bɛlɛbiza wɔ ahye, ɛleka biala mɔɔ wɔ la. Egya Abeku, yɛ papa Abeku, ɛleka biala mɔɔ wɔ la. Bɛdabɛ noko, yɛlɛbiza wɔ ahye. Ɔmɔ Aluwa, ɛleka biala mɔɔ wɔ la, yɛlɛbiza wɔ ahye. Ɔmɔ Nyamekɛ, ɛleka biala mɔɔ wɔ la, yɛlɛbiza wɔ ahye ɛnɛ nwonlomɔ ye. Na mmom, menli boka boka mɔɔ yɛbava bɛ nzɔne, yɛbava bie aboka boka ye. Eku ne ɔnle yɛ dɛmkyi ɛdeɛ. Ɔle platform tɔtɔ hyia. Ɔle Nzema eku. Nzema eku, yɛ muala yɛwɔ nu a. Nzema Today. Na wɔanlea sua biala, ɛnrɛnyia ɛleka biala ɛka. Nzema Today platform ne, anzɛɛ Nzema Today eku ne azo ɛbanyia bie wɔanlea. Yɛfi ɛkɛ ne a, bieko ɛnle ɛkɛ ne. Yoo, na sɛ wɔande ɛ nganeɛ a. Ɔmaamanye, ɔmaamanye noko. Yɛ Honorable MP Armah Kofi Buah nee Dorcas Affo-Toffey. Bɛdabɛ noko, edwɛkɛ ne ɛra mɔɔ bɛdo bɛ sa bɛvɛlɛ bɛ la. Bɛhanle edwɛkɛ, amgba bɛkile kɛ, ekile kɛ amgba bɛlɛ Nzema ne anwo ɛlɔlɛ. Yɛda bɛ ase, yɛda bɛ ase wɔ gyakɛ dodo mɔɔ bɛ la. Na debie biala mɔɔ yɛmɛ yɛlɛkpondɛ wɔ azɛlɛ fi azɛlɛ. Yɛnvea ngɔleke biala na ɛngola ɛnlie ɛ gɔnwo ngoane ɛnvi ɔ sa nu zɛhae, na eza ɛngɔ ɛngba tɛladeɛ ɛnwula ye, tɛladeɛ mɔɔ ɛnfɛta la. Yemɔ ɔdi kɛ ɛfa wula ye a. Na yɛlɛ yɛ nana ko noko mɔɔ ɔdaye noko, yɛbala ye ase. Na bɛba bɛhyɛ me nzi, nana mɔɔ bɛ nu ko ɔdi kɛ yɛdeda bɛ ase a. Awulae Kaku Aka. Awulae, ɛleka biala mɔɔ wɔ la, yɛlɛbiza wɔ ahye. Awulae Annor Adjaye. Awulae Annor Adjaye. Awulae Atibulukusu. Nzema ne. Bɛli bɛdu nu a kɛ bɛfa Nzema ne bɛava bɔ nu amaa Nzema ayɛ ɛkɛ la bɛhwɛ. Amaa aneɛ ngakyile mɔɔ bɛaho bɛatia Nzema la, bɛali bɛazɔ nu a. Yɛda bɛ ase. Yoo. Ɛnee Nzema Today azo yɛɛ ɛ sa ɛha. Mediema, me menle Ishmael nee yɛ menle Isaac Solomon mɔɔ ɛfa ɛba Nzema nu a ɔlɛkɔ amɛla. Bɛhɔ zo bɛdie Nzema Today, bɛmaa yɛlie Nzema ne yɛzie ɛkɛ, na saa twe a ɔdi ebinli a, ɛnee twea mraalɛ ne amuala ebinli yɛɛ ɔdi a. Ɔluakɛ yɛ diema Shadrach ɛdeɛ ne azo la. Bɛbanlea nu a, na debie biala mɔɔ ɔyɛ kɛ bɛyɛ bɛfa nwolɛ la. Tɛ yɛ diema ne anwo ati, Ghana as a whole ne, yɛ diema Shadrach, ɔnle Dangobanli, ɔnle Anwɔnlanli, ɔle Anwɔnla, yɛ muala Ghana ko ne alo. Mɔti bɛmaa yɛnlea na yɛva boɛ yɛdo boɛ. Yɛmɛ nɔhalɛ ne yɛɛ yɛlɛbɔ zo a. Justice is what we are seeking for. Nɔhalɛ la ne. Ɛngola ɛnmiamia awie, ɛnlie ye ngoane ɛnvi ɔ sa. Ɛngɔ ɛnva rɔba ɛnwula ɔ kɔme ɛngengle ye kɛ. Na amaa ɔkɛ muala mɔɔ hɔ la. Cameras ɛnle ɛkɛ ne, mediema. Biza me. Camera ɛnle ɛkɛ ne. Maanle ɛhye ne anu mɔɔ yɛwɔ la. Debie biala ne a. Saa ɛkɔfa ɛyɛ nvonyɛɛ. Na saa ɛkɔfa, kɛ bɛfɛlɛ ye, rɔba, anaa kɛ debie biala, ɛnvonlɛ ne ɔbɔ kɛ ɔlɛnea wɔ. Na kɛ mɔɔ le kpole, mɔɔ le ɛhye. Meaha na ne wɔ ɛkɛ ne, okay, okay, kɛ bɛfɛlɛ ye. Bɛlɛ, kɛ ɔle amumuyɛ bɛ la. Na Shadrach ɔnle Togonli. Shadrach ɔnle Pakistanli. Shadrach ɔnle Bangladeshnli. Shadrach ɔnle Indianli. Anaa kɛ ɔnle Ugandanli, ɔle as a citizen of Ghana. Wɔpɛ adenle biala zo, wɔlie ye ngoane wɔvi ɔ sa nu amaa abusua, maanle, maa ɛlɛdi nyane. Dusua todi kɔ bɛazo anee? Yeka azo, bieko ɛnrɛzi. Yoo. Yɛda bɛ ase dɔɔnwo ala. Nzema Today platform ne azo yɛɛ bɛlɛtie ye la. Bɛhɔ zo bɛdie yɛ, na ɛkɔ Facebook a, ɛbɔ Nzema Today ɔbara. Dɔle ne mɔɔ wɔ ɛkɛ la, ɛbɔ zo kplan, debie biala mɔɔ Nzema Today bava ado nu la, ɛ sa baha wɔ ɔ bualɛ ne azo. Yɛda bɛ ase, yɛfa Nyamenle yɛgyakyi bɛ. Bɛande yɛ nganeɛ bieko a, ɛnee yɛkɔ. Yɛnloma. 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 Yɛkɔ. Tia, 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 gone. Yɛkɔ.